Joto no phaikam Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no, phai di khe tini saroi ni khupor rao no chung khnalai na. Tini songrung sal Brihospotibar, tini Thursday ni sal wo keha bike yo bosta keha Siddhi Kuran phihnaima manoi khe mai yag mi. Abo bike ni number khebu TR04A6631. Abo number ni khe ye keha bike yo bosta thaiha phihnaima manoi mai yag mi. Abo bosta bsing yo 35 kg phihnaima manoi Siddhi Kuran tong ou. Akhe se abo phihnaima manoi Siddhi Kuran abo phanai rao no le romla mai ya khe ong ye thanng ha Khowai police station ni police rao. Bo ar khe ye ongmo zaga khebu Khowai police station, Pohormura Jargharia wo. Phai di khe taoh khe tre ka khupor rao no chung khnalai na. Miya ni ching yo chung khupo maimo ni deing yo ong khe, miya hor wo khe bubagra Tripura ni CM Doctor Manik Saha bai khe ye bung thanng ye kauma rao salai ha. Akhe se tini yo khe bung uchih ha, tini bung Delhi yo thanng ye, Delhi yo bini tre houhgra rao bai malai yag naima khe, TTADC ni bsing yo ADC area wo tre kaham khe development khe yag naima ni baoh ye, tre houhgra rao bai bung kaham khe malai ye kau salai yag naima ni baoh ye, bung Delhi yo thanng ha, himba bung Delhi yo thanng ni skang wo bung no kau sungruh yag pho bung kma kma ye sa ye khui na, nrao khna ye nailai di. Batar dek. Maharaj, today with whom you had met, what was the discussion all about? With Chief Secretary along with my CEO, C K Jamatia. कमी है और पूजा भी आ रहा है, लोगों को कुछ देना भी है, इसके लिए हमने डेवलपमेंट के लिए और सैलरी के लिए भी हमने फंड्स मांगा। तो क्या, क्या बात हुआ अभी तक? उन्होंने कहा कि वो कंसीडर करेंगे और देखेंगे। हमने कहा है कि ये देखिए, ये जेन्युइन मैटर है और हमने उनको दिया। कल भी सीएम से बात हुआ था और उसी का फॉलोअप आज यहाँ। सर, पिछले टाइम, 4 months back भी आपने मीट किया था। रिलीज किया गया है, तो डेवलपमेंट तो होना होगा। अगर डेवलपमेंट नहीं होगा तो हम लोग इतने लोगों को, इंजीनियर को, ऑफिसर्स को, डॉक्टर्स को रख के क्या करेंगे? और प्रेशर बढ़ता है, मरीज बढ़ रहे हैं खेरेंगबार में, नर्सेज का रिक्रूटमेंट करना है। सिर्फ 1 करोड़ 18 लाख दिया गया है पीडब्ल्यूडी के लिए। एडीसी में 960 किलोमीटर ज़मीन है, 1 करोड़ 18 लाख में आप 2 या 3 किलोमीटर बना सकेंगे, तो बाकी लोगों को हम क्या जवाब दें? तो फंड तो रिलीज करना चाहिए। अगर फंड्स, लोग बोलते हैं कि बहुत फंड्स है, फंड्स है तो रिलीज कीजिए, अगर रिलीज नहीं करना चाहते तो बताइए क्यों। तो ये सब के लिए हमने मुलाकात की। He said that हमें थोड़ा दिन का समय दीजिए, हम गेट बैक। Sir, you are also going to Delhi. What is the schedule of at Delhi? No, no, I'm going to Delhi, and from Delhi I'm going to meet some Government of India officials. उसके बाद I'm going to Bhuj because my aunt is quite aged, so I'm going to go and meet her for 1 or 2 days, and then I'll be back because आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है तिपरा मोथा का, और 14 तारीख को हम लोग खुमुलुंग में बड़ा रैली करने वाले हैं। क्या लेके? हमारा पॉलिटिकल रैली होगा, आप देखेंगे, बड़ा रैली होगा 14 तारीख को, और उसमें, उस मंच से मैं, मुझे जो बोलना मैं बोलूँगा। सर, ये जो क्राइसिस हो रहा है फंड का, क्या इससे डेवलपमेंट के असर नहीं पड़ रहा? ट्राइबल लोगों को इससे गुस्सा नहीं होगा, क्या लगता है? नहीं, गुस्सा तो सब है, लेकिन अगर गवर्नमेंट का एक विंग कहती है कि पैसे की कमी नहीं है और दूसरी जगह में पैसा रिलीज नहीं करते, तो ये सवाल आप मुझसे ना करें और आप चीफ सेक्रेटरी से पूछ लें कि डेवलपमेंट के लिए कितना पैसा जाता है और सैलरी के लिए कितना पैसा जाता है। अगर सैलरी के लिए ही हमने एडीसी बनाया है, तब आप डिपार्टमेंट्स नहीं दीजिए, तो आप ये सवाल उनसे पूछ लीजिए। मैंने अभी कागज़ दिया है, एप्लीकेशन दिया है, अब डिपेंड करता है कि वो क्या एक्ट करते हैं। महाराज, वीसी इलेक्शन पे कुछ? इनसे बात करने से कुछ नहीं होगा, कोर्ट में है। पॉलिटिकली अगर मुझे जवाब देना है तो मैं दिल्ली में बात करूंगा। त्रिपुरा में अगरतला में बैठकर मैं पॉलिटिकल डायलॉग यहाँ में नहीं करूंगा। जो भी मुझे करना है, मैं ऊपर में करूंगा। सर, एक लास्ट क्वेश्चन है। महाराज, सुदीप राय बर्मन आपको एक प्रपोजल दिया था कि ऑफिशियली उनसे आपके साथ बात कांग्रेस लीडर्स का हुआ है कुछ? सुदीप राय बर्मन और कांग्रेस पार्टी, सब लोग जानते हैं कि मैंने आज तक राहुल जी, प्रियंका जी और सोनिया गांधी जी के खिलाफ एक शब्द नहीं बोला। मैंने जब कांग्रेस पार्टी छोड़ा था, तो मेरा फाइट लुइजिनो फलेरियो के संग था। और कांग्रेस को भी एक बात समझ में आ चुकी होगी कि जिन्होंने मुझे उल्टा सीधा कहा था, आज वही लोग कांग्रेस में नहीं, कोई और पार्टी में बैठे हुए हैं। लुइजिनो फलेरो हिमसेल्फ तृणमूल में जाकर बैठ गए। तो मैंने दिल से कांग्रेस के लिए काम किया था, और जब मैं कांग्रेस में था, मैंने कांग्रेस का काम किया। आज मैं तिपरा मोथा में हूँ, मैं तिपरा मोथा के लिए काम करता हूँ। Are you seriously thinking about that, what proposal they had given? I am not thinking about anything. When the matter comes to public life, I will talk about it. Right now, my only aim is to get my Tiprasa people their constitutional solution. Thanks. Thank you.